Amen. Bible chang i sim diuvin Isaiah 53 chang nina. Isaiah 53 chang nina hin, ama chu masanga hamdon bangin ahung dondoh in, tulgua adon momdoh bangin ahung momdoh e. Eihon i vetnom ding uvin, gonghoi le melhoi jong apupui. Isaiah 33 chang 17 na chun, alim umpa kan sim te hin ka dei jo jin a thucheng. Gamlen tah khat sunga leng khat loupi tah vaihom na mu kit teitei diu ahi. Gamlen tah khat sunga leng khat loupi tah vaihom na mu kit teitei diu ahi. Eiho alim umlou pa eiho choi chun lengpa chu amelhoi lai tah na mit tenin amu ding. Gamla kijal tah khat amudoh lhon ding ahi, atin. Pathen thu eiho jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh piu hen. Tuni lah hin hechen hileng o ti hi Pathen henga ka tao uva kona Pathen in eihoupi na khat ahin. Tuni lah hin che point thum ka seinom in. Khatna ka seinom chu ana hechen leu, ana pai pouvin te ti ahi. Ana muchen u hen lang, ana hechen u hen lang hile. Jews mi ho, Juda te hin, Jesu Christa hi asunggil koi ham Jesu hi. Amaho nam dinga chu Jesu chu ipi a, Jesu chu koi ham ti hechen leu, muchen leu. Khopi kulpi pam langa chu ana nodoh lou diu, ana pampai lou diu ahi. Amuvin ahivangin amudoh pouvin. Kana sei jingin tujan hung hin vel sei kit leng Jews ho thuchih khat in. Na mit teni chu hoitah in hah in lang vele chun imacha na mu lou ding ahi. Na mit khat lang sing in lang vele chun na thilmu chu kicheh jep inte. Na mit teni hi alangto in sing in lang vele chun mutan nate ati. Hiche leiset tahsa mit hin vannoi thil hausat ding, nopsah ding, chuteng le sum le pai, chuteng le leiset a amangthah ding ho hiche tahsa mit in amu in. Ahin hiche mit hin tahsa mit in amu thei lou, lhagao mit in amu ding ho hi tahsa mit in amu thei pon. La jeng jong hi mit sina ahi sah, ka mit hah ahi sah kibang pon. Hitabang a hin Jews mi ho Juda te hin Jesu hi apolong ana mu uvin, asunggil amu lou jeh uva hin, Jesu Christa hi ana pai uvin, cross ana khen uvin. Ipi jeh a Jesu Christa sunggil hi amu thei lou ahi ham ti hi Bible i simdoh nau Isaiah 53 chang ni na i simdoh nau chun. Ipi jeh a Jesu chu Juda ten asunggil amu thei lou ham i ti le chang ni i sim nau chun, eihon i vetnom ding uvin gonghoi le melhoi apupui. I deichat thei u mel himhim apupui ati. Tahsa mit a kithangatpi thei le kisonpi thei, deichat thei vetnom dingin Jesu chun leiset a mihem te mitmu dingin gonghoi le melhoi apupui ati jeh chun tahsa mit a ve ho chun Jesu chu asunggil amu thei lou ahi. Ajeh chu Pakai Jesu Christa hi leiset a hi iti hung ham ti le, vannoi leiset a mihem jouse avaicha ten sanga vaicha jou, anem nung pen sanga jong nem nung jou. Jesu leiset a hung a leu dan dan hi, iti pum itam conference in abol uva, keiho dinga chu ka tu teu ahin, Reverend Songate i gui chung uva. Hichea a sermon point khat kana sutdoh, hoi kasa mama jeng tun lai in ka sermon a hin ka jep nom in. Jesu leiset a hung hi ichan a neo ham iti ahile, vannoi leiset a mihem jouse, apeng jouse hin anu apa ding ahol pon, anu apa ding akilhen pon. Koima chan chikhu kapa ding ahi, chikhu kanu ding ahitai, inu ipa ding ahi ti kilhen hilou ahi. Jesu vang hi anu ding akihol in, apa ding kihol. Apenna ding anu ding kihol tho, apa ding kihol tho. Apen dan mong mong jong aneo dan hi. Anu ding jong kihol, apa ding jong kihol. Hiche Jesu leiset a hung pen aneo dan. Apen lha lha, anu apan adei a, apom a, adil le le a, apom kichu hon a, avet ding akichu hon ding laitah a, galjam kit chu. Chasen nei lai galjam na um khah u le nahet diu. Khat in ken pom nge, khat in ken pom nge, khat in ken veng ati ding, adei a um laitah hi. Galjam. Asen laitah a anu apan Herod kichatna gal ajampi pa chu Jesu ahin. Ichan a vaicha a leiset a hung peng ham itile, Jerusalem houin ache a chun, tulom tu ding jong paisa khat jong ana nei pon ahi Jesu. Leiset a alen lai in Jesun sum anei pon ahi. Hichun Peter, tulom kai ahung kidon a jong tu ding anei lou phat in Peter ngaman in asol in, ngakam sunga kona chu sum alah doh a, hiche chu kai ape hon. Sum jong anei kha pon Jesun. Chuteng le leiset a ahung len ahin, Palm Sunday mang dinga Jerusalem ache in jong jeep la kal in ache pon. Mi sangan nou khat amang in, hiche jong chu aga thum u ahi nalai. Mi sangan nou mangcha a Jerusalem a kut manga ana che u ahin. Chuteng le chenna ding neilou. Leiset jong ama sem ahin, mun jouse ama sem ahin, ama thuneina ahin, ahivangin Jesu leiset a hung chun aneo mama in, mun jong anei pon. Gospel John bung 5 chang 18 vet le, Juda gam a mi ho chun tha dingin akoi doh. Anina in Galilee gam a ho chun akihei mangsan uvin, thulai anei pouvin. Samaria mi hon jan khat seh seh agam uva akiti jong ana phal pouvin, ana nungsol uvin. Achainan, Jesun leiset a hunga mun anei sunsun chu, khopi kulpi pamlang Calvary chu ama a dinga amun. Achainan, hiche ko mun a chun ahin kon amangchan ahi. Hichan geiya mun nem nung, athi jou jenga jong akivuina ding lhan um kit lou ahi. Koi lhan a kivui? Arimathea Joseph in ama kivuina dia akisem alhan chu Jesu dinga ana pehdoh a, akivuina jeng jong mi lhan song ahi nalai. Hichan geiya hi, hiche Jews ho dinga Messiah dinga chu iga gel a le jachat um te. Tahsa mit vet dinga chu kithangatpi theilou, kisonpi theilou, vet nom ding mel apupui ati ding. Jerusalem khopi a, athang adoiya thisan naisan a, cross kiputsah a, apum changa mahapupa chu, ka Messiah u, ka lengpa u ahi ati ding chu Juda te neo kisa val uve. Asung kila namu pouve. Hichun Pilat leitol a ipi asei uvem? Keihon Kaisar bou leng kanei. Kaisar tailou leng dang kanei pouve. Hichun hiche mipa hi nakhetbeh teitei ding tin Pilat henga asam u ahi. Pilat in achung thu akhol in, akihoulimpin, hichepa hi themmona aumpoi, kamu poi. Kakihoulimpin, achungchang kakhol in, athemmona khatcha aumpoi. Hijeh chun bolgim inge kating, lhatang ati jong anom pouvin. Keihon Kaisar bou leng kanei u ahi. Kaisar kaipe nomlou chu Juda te chu. Kaisar in kai ape, Kaisar lima chong sum Kaisar kaipe nom lou ho chu Jews ho ahiuvin, ahivangin Pilat leitol a Kaisar tilou leng kanei pouve, ama hi keiho leng ahipoi, nakhetbeh ding ahi. Chutia nakichat nahile hichepa thisan phu hi keiho le kachateu, katuteu chunga hichepa thisan phu hi chunante ta, Pilat leitol a kihahsel kit uve, amu lou dandan u chu. Hijeh in Pathen thu gospel kiti hi tahsa chihna themna maimai ahi theilou ahi. Tahsa mina kimudoh joulou. Juda ten jong amaho tahsa mina ana veuvin ahivangin Jesu loupina le a Pathen hina ana mudoh joupoi. Pilat leitol a Kaisar tilou leng dang kanei pouve, nakhetbeh teitei ding, natha teitei ding ahi. Hichepa thisan hi aphu hi keiho chunga jong chuntin, kachateu chunga jong chuntin, kachilhah chunga chunte tin ana kihahsel u ahile, AD 50 na hung kipan tan. AD 50 in Rome ten Jews ho ahin muda uvin, ahin sugenthei un, Rome te khut a Jews mi sang 30 ana thi pan un. Hiche chu apatna ahi. Nero thupi in AD 65 in Jews miho hi sang 40 chunglam ana thi kit un, ana kithat kit in, AD 70 in Titus lamkainan Jerusalem temple ana suseuvin, chuteng le kulbang ho temple ho ana suseuvin, Jews mi chu sang 97 ana puiuvin, soh dingin. Abanin, kum jabi ngana le gupna sunga chun Juda te chu achennau gam jousea solkal natoh theina, koiman phalna ana pepouvin, ana lhamauvin, ana neo mamauvin. Kum 622 a Muslim hon Muhammad in Islam hou ahin pandoh in, hiche lai chun Juda te hin hiche Muslim sakho ajui nom lou jeh uvin jong, Arab te chun abanbanin Jews mi tampi ahin that kit un. Kum jabi 11 sunga Roman Catholic ho a konin jong Jews miho mudan a, ahilouva ahile hiche chun Crusader akitin, hiche Crusader ho chun Christian gal thengsah kiti ho chun Juda te ana that kit uvin, Juda khat tha chu Pathen natoh in ana la uvin. Ahile, kum 1350 kum in jong Europe gam a mun tina tu ningkum le tu kum tabang hin natgol kitang tah khat ana lhung in, hiche jong chu Jews miho ana kingoh kit in, amaho athi lou jeh uvin, amaho akingoh kit uvin. Hijeh chun vannoi gal len nina, tuni hon Japan gal iti uvin, German sepai lamkai Hitler in vannoi sunu ahi Jews ho ahi. Jews ho hi leiset chunga hi tha chai ding ahi. Amaho aum lai chan a hi vannoi hin nodoh ding ahi atin. Jews ho mudan ahi. Hitler lungthim a ahung lut dan ahile, Hitler in Jews mi hi ijat atha em itile, 6 million, lakh 60 ana that in ahi. Hiche atha ho jouse hi sagoh in abona numei pasal asagoh keu mong mong a akoi in, abang gas athat in, abang kel athisah in, abang asang som asang ja, akeu changsen asutlha, akitolsa gal langkhat a machine gun afit uva, atheh uva, dam dimset in avui jeh jong umlou khomai. Million gup, 6 million hi Hitler khut a hi Jews miho hi ana thi uve. Kidang tah chu Hitler in Jews miho million, 6 million atha a kichepna nei lai in vannoi hin ana mo uvin. Koimachan panpi ding nagel poi. Ipi jeh ham iti ahile Jesu chunga ana kipal uve. Pathen thu a kipal hi tijat um tah. Jesu Christa keihon, Kaisar bou leng kanei ve, keihon ama, keihon leng ahipoi, nakhetbeh diu, athisan phu hi, nang chunga chudia nakichat jongle keiho, kachateu, kakhangui u, kachilhah chung uva, chunante natiu hi. Iti tengle Israel ten ahin hetdoh dem. Tuni chan geiya jong hi hetlou lai uve. Tulai tah hi Jews mi Jesu tahsan lou in Jesu hi iti het uvam tile tu dinmun a jong hi khatnan sapset changpa iti het. Nina a gaosap changa cross a kikhenbeh pa iti het. Tuni chan geiya themgao lhem iti ahi. Tuni chan geiya tahsan pouvin ahi. Amavang iti tengle Jews mihon ahin hetchet uva, ahin mudoh tengle a-o pa chu uva kap diu ahi ti Bible. Rapture tengle mithengte jouse, pengthahte jouse hi kilatou ding ahi, kitoltou ding ahi. Rapture jouva kum sagi hi Bible in Jacob genthei phat ati jeng ahi. Tribulation hi Jacob genthei phat kiti ahi Bible. Jacob iti teng Israel seina ahi. Jesu Christa atahsan lou jeh uva, ana pai uva, Kaisar bou kaleng ahi atiuva, kum sagi sunga hi Pathen in nasatah a Jews miho akot e. Tengle chun min hinna sanga thina hol ding. Molho jah a atao uva, neilhu khum in, kachunga hung lhu jeng in, Pathen lungsatna kave ngam poi atiuva, thina delle diu ahi ti chu tribulation sunga. Pathen hetchet lou khoh ta. Tribulation sunga hi Jews miho hi hop thum a hop ni lang thi diu ahi kitin Bible thiem ho. Amavang iti tengle hung khangdoh diu ham itile second coming a Jesu Christa hung kumlha a amatah in leiset hi, tu leiset ahin chot ding, tahsa thunei tah, vaihom le leng loupi tah a hung kumlha a loupina laltouna hung tou tengle ahin hetdoh diu ahi. Ahin muchet teng uva ahile Bible in ipi asei ham, tengle chun Israel chate Pathen henga hung kap diu, hung tao diu ahi. Bible chang in simdoh ing kating. Zechariah bung 13 chang 9 na hin tin asei e. Hop thum jen hi meilhum sunga kilehlut ding. Min dangka alhah jol banga kilha jol ding ahiuve. Min sana apatep banga kapatep a amaho kamina hung tao diu. Chutah le ken jong kadonbut ding amaho hi kamite ahiuve, katia, chuteng amahon jong, Pakai chu ka Pathen ahi, ati diu ahi. Phat khat a chun eina pai jongleu ken kamite, Jacob henga kakitepna, kahendoh kamite chu paimang paipai ponge, kahenga hung tao uva, O Pakai, ka Pathen u, ka lengpau, ka Messiah u nahi e, ati teng ule ken kamite nahiuve tia kasan kit e ati chu. Ihin hetdoh teng ule, Juda ten Jesu Christa ana paipau chu, alengpau, ahuhhingpau ten hetdoh teng uva ahile, Zechariah bung 12 chang 10 na hin, iti asei em itile, chang 10 na hin, David insung mite chung le Jerusalem khopia chengte chunga, voujang natna lungthim le taona kabuhlhah a, twi kisung banga kasunlhah khum ding, amahon mi asutkha u aum jongle, amapa chu amudoh teng ule alaiyuna a, chapang changkhat seh athia puldou banga apul adou diu. Min achapa peng masapen athi teng akap banga, lhase tuntuna akap diu ahi. Chapa changkhat sehseh neia, athi neia, anu apan apuldou jou louva, gelthei louva, lhase tuntuna chapa ngai akap banga, Jews ho hin Jesu ahin hetdoh teng uva ahile, ana bolnau, ana pampainau, ana khetbehnau chu lhase val uva, bolkhel kisa val uva, a-o achum uva kap diu ahi. Chapa chang khat thi nia anu apa kap banga lhase mama diu, kap diu ahi. Chana kana bolkhel u hitam ati diu ahi. Amavang kasei nom chu ipi ham itile, Israel te hin ana hechen u henlang le Jesu hitia hi ana bol lou diu ahi. Tujana kasei nom chu ipi ham itile, Jesu hi koi ham, Pathen hi nanga dinga koi ham, keia dinga koi ham ti hi hoitah a muchen, hechen ho hi ahinkho jat chu. Tujana hin Jesu hi iti hetnam, nanga dinga koi ham, na insunga dinga Jesu hi lenam, neovam, gospel hi ihinkho uva mun nemnung pena um am, amasapen ham, anukha pen ham. Tujana hi Jews miho a kona hi ilungthim cheh a ei le ei ina kidoh diu hi Pakai mina khatna ikitem e. Nina, point nina kasei nom chu, hechen hile pamai sapon te ti ahi. Ana hechen le apamai hi ana tilou te ahi. Hoilai Bible changa kona, Gospel John bung 12 chang 5 na hi, ibola hiche thao hi makhai 300 mana kilha a, mi vaicha genthei kipelou ham ati. Miriam numeinun, michonsenun, hiche lai chu pasal khat in nikho tha makhai ana lo ahin, makhai 300 kiti chu pasal khat in Kum khat a ni 365 um ahin, pasal khat in nikho tha a makhai alo ahile, makhai 300 chu pasal khat kum khat a thalo jat ahi. Pasal khat in kum khat sunga alodoh jat thao mantam chu numeinun Jesu kengkophang bula asunlha a, abona abuhlha a, akisihna mitlhi a, asama athi. Tichu Judas in aven, ipi kibol ham? Hibang thao mantam khu ibola lai khu kimo asunlha ham? Apamai val. Hilai a kimo abuhlha sang khun vaicha genthei kipe le phalou diham ati le, John hin Judas hi ana hechen in, anoi isimsuh ahile, amapa hi migucha ahi. Hiche sum chu anenom jeh a hitia hi asei ahi ti chu, vaicha lungset ahipoi, vaicha genthei ho ngailu ahipoi. John in kicheh tah in asun e. Hiche hin kavena ahile, Bible a hin Judas hin ibola thao khu bang mantam hi kimo abuhlha ham ati chu. Abuhlhanu hin Jesu hi ama a dinga ipi ham tia hetchet jeh ahi. Jesu kenga abuhlha dinga manlhom asah nalai chu abuhlhanu hin. Ajeh chu Jesun ama dinga ipi abolpeh am ti hi Miriam in ahet chu. Pakaiyin kei dinga thil loupi eibolpeh hi, kathao mantam penpen hi kabuhlha jongleng akiman naipoi ti hi Miriam in ahet jeh in, Jesu kenga sunlhah dingin jong manlhom asa nalai in ahi. Judas in vang Jesu ajui jui vang ana kot janga, Jesu hi ipi ham ti ahetchet lou jeh in, Jesu kenga sunlhah din thao ana it in ahi. Aman thao kisunglha chu a-it in, ahivangin Jesun thao a-itpon, Judas a-it chu. Aman thao chu Jesu kenga sunlhah dia pamai asah in, Jesun Judas pamai asah chu. O, kanungna juijui vanga hi nahet lou hi. Napina, napin lou le nang hi mi vangpha nahi ding ahi chu. Jesu amit tah a amu a, akhut tah a atham kha a, leiset a damsunga ana jui a, ahivang atopna a tonsot damun jon ding pa chu. Navangsetna lom lom. Napina, napin da hile mi hampha nahi ding ti chu Jesun ichan geiya pamai asah ham a-it hitam? Sopi u le nao te ho, mihem hi ichan a mantam ham tia kikhu lai le, kei hi ichan a kamantam ham ti le, vannoi leiset pumpi le asunga thil um jouse sangin kamantam jo le, Pathen thangvah in um hen. Na manlutna hi ichan a, Pathen in mihem asem hi ichan a mantam a asem ham, jou ding hile. Gilpi bang hi, tulai ka kem a kaha sei chu, gilpi kijohna hi umlou chu, dol umlou chu. Gilpi thah kijohna dukan umlou, bazar umlou. Achuti le Pathen in, ihin khuva dinga khat sunsun eipeh, ase teng le akhel, sum alak lak nei jong le hen, achohna ding kijoh lou ahi chun, ju le sa, 100, 200 mana suhset dia pamai va. Ibola ju le sa suhset ham ti le, amanlutna helou ho chu. Ichan geiya Pathen mihem hi mantam a eisem ham ti le, vannoi pumpi sanga mantam joa Pathen in mihem asem ahin. Hiche mantam pen a Pathen asem chu, akhohsah pen jong ahin, agelkhoh pen jong ahin, hiche mihemte jeh in leiset a hungin, hiche mihemte jeh in cross a athin, athipi chu thingna louna lhatna ahipon, loina bong lhatna ahipon, mihemte lhatna cross a athi ahin, athipi jong nang le kei hijeh in, mihem khat lhagao huhdohna dinga, nu le pa te ho, nanei khamkham boxer nahet na, nanei khamkham napi ho hi, tua hi aga namu lou di, tua hi a result kilang lou lai. Nikhat tiang ahile, napi ho le natoh ho hi a result namu tiang ahile, o, kana bol khava le iti de, ikisih lou dai jin, thanom tah a panla dingin Pakai min in kati mu dai, Pathen thangvah in um hen. Ezekiel bung 33 chang 11 na hin, ajah uva seipeh loi in, Pakai Pathen in keima kahing jing e tin seiyin, aseiyin, keiman migilou thina chungchang a kipana kanei ahipoi. Migilou pa chu lampi gilou a kona ahung kiheidoh ding chu bou kadei e. Hijeh chun nalampiu gilou a konin kinunghei loi un. Kinunghei loi un, ajeh chu ipi dinga mohseh a nathi dung ham? Michonse khat athi teng kakipah poi, atin ahi Pathen in. Pengthah louva mi khat athi khu, Pathen in kalai anai, kakipah poi, pamai kasai atile, tunia itoh diu kin lenpen hi, michonse khat huhhing ding lou ham? Lhagao mang Jesu nathipi ho huhhing ding chu tunia itoh ding kin lenpen, amaho athi teng le Pathen lhase hi kipah lou. Hicheho huhdohna ding le, hicheho huhhingna dinga tunia, sum le pai, tha le jung taona, ipanlahna ho hi, nikhat ni teng le a result imu diu ahi, ikisih lou hel ding ti, tujan a Pathen loupina kasei nom e. Athumna kasei nom chu, Paul in Rome bung 8 chang 18 na, tulaitah a kathoh hi, khonunga kaloupina ding ahi lam hetchen hileng, phun ponge ti ahi. Tujan point thumna kasei nom chu, tulaitah a kathohna hi, kagentheina, thilpha kabolna jong demna, kanatohna, kalamkaina demna, seisetna, katoh ho hi, khonunga kaloupina ding hung kilang ding chu kagel teng ahile, hetchen hileng kana phun lou ding ahi ti. Kachan ding pa, kamu lou, kahet lou teng ahile, ibola kahiti genthei ham, ibola Pathen natoh hiti hah ham, ibola thilpha bol hiti hah ham tia, kana phun hi, kahetchet lou jeh a phun kahi ti. Hia chu Rome bung 8 chang 18 na, tulai a ithoh nau hi, khonunga ichan ding u loupina hung kilang ding chu toh kikot hoi themin ka ngaito poi, ati le. Gentheina kiti hi. Bible a phun kha lou hi ka khol lai le, mi khat ka kholdoh ama chu Joseph. Bible a Joseph phunna ka mu lou hi. Ahivang a thilto khu i vet le phunna dingin, phunna dingin a toh in ahivang a phun pon ahi. A u ten kokhuh in a lehlha uvin. Hiche seh seh jong chu hinkho a sumil thei talou. I pau doh seh a sei doh thei. A la doh kit un ancheh bo khat bangin som ni in ajoh kit uve, chujong chu hinkho a mil thei poi. Phunna dingin he thilto hi. Kivei mi hon Potiphar henga ajoh kit uvin Potiphar a kicho kit in soh in a um kit in. Ka u ten hiti bol jeh uva tunia kei lai suna ka to he ti thei. I phun nom le. A pinu lungthim phat lou a songkul lut kit he a themmo na hi um le la. Phunna dingin chu thilto ahivanga Joseph hi a hinkho hi lungkim louna ding phunna dingin a to vanga a hinkho a phun kha lou pa chu. Ipi jeh a phun lou dem ti ka gel a le. Joseph in hiche ho hi mo hi lou ding ti he. Nikhat ni teng le ka gentheina chu ho jouse hi a result out ding a het chet chen Joseph a phun pon ahi. Pathen in phun lou hi la, a umna jouse a Pathen ginga, Pathen dinga kitah pa chu Pathen in, Pathen phat a hung lhin pen in, laltouna a hung to tan, a gam hilou beh mi gam a a len pen a hung hi tan. Ji ahin nei in, chachun chapa ni ahin nei in, a chapa a masa pa chu a min Manasseh a sa in. Manasseh chu ipi tina ham i ti le, ka pa in a ka gentheina jouse ka sumil suh tai, tina ahi. Ka pa in a ka um lai a ka u ten i bol nau, ka gentheina ho jouse ka mil tai, tina Manasseh a sa in. A chapa neo lou chu Ephraim ahin, Ephraim chu ibola a sa ham i ti le, Pathen in ka gentheina gam a cha le nau in phatthei ei boh tai. Cha le nau i hinsah tai ti. Gentheina gam a jong Pathen in phatthei ei boh in, ka pa in a ka um lai a ka gentheina ho a pon in ka mil tan. Mi gam jeng a jong ka gentheina gam in Pathen in phatthei ei boh tai ti. Hetna dinga hi a chapa neo pa hi Ephraim ana sa in. A tahbeh in, muchi jong hi lei a theng sitset lai, muchi vui tah ga lou ding. A pol deh a duh bong e, vui e la, khu hin vui a, a nam le lut lou cha khu hin vui a ai le. Ana ha vanga chila khu muchi hoi kit ding. Gentheina, hahsatna kiti ho hi, hinkho a to dinga koiman kidei lou ahi. Koiham genthei ding dei a? Koiham hinkho a hahsatna dei a? I tao kha na, i tao kha lou ve, Pakai hahsatna nei pen ti kitao kha lou ve. Nei tol mang pen ti vang i tao nau. Pakai gentheina nei pen ti koima kitao kha lou ve. Ka gentheina a kon nei hu doh in ti i tao nau ve. Dei um lou pen ahi vangin, hiche gentheina hahsatna ho hi Pathen in a jeh um a i hinkho va lhun sah ahi. Eiho la, a hoi tah khat chu, gentheina na um lou le, van gam ka ngaina um lou te. Hinkho hin kidam mo kha hi le, kati Pathen kei hi ve. Hahsatna gentheina kiti ho hi um hi le, hibang a bon, hahsatna gentheina kitoh a, Pathen kidalhah na lai hi. Genthei hahsatna ho hi um lou le, Pathen bel ki um lou ding, houin kai ki um lou ding, Pathen kidon lou ding ahi tai. Hichun hahsatna gentheina, i chunga hung lhun tenga ahile, ibola ana kiphun a, ana kilunghang jia ham i ti ahile, i hetchet lou ji chu. Pathen in eija dinga thilpha eigonpi, i hetchet lou jeh a ana kilunghang, ana kilhase, ana kiphun khase. Achaina a i seinom chu, hiche ho jouse nung le i hetchet diu ahi. Gospel John bung 13 chang 7, Jesun Peter jah a chun, "Kabol hi nangman tun nahepoi, ajole henan nate," ati. Tua kabol hi tua nahet lou ding, khonung teng nahet ding. Job bung 42 chang 5 na, Job jong hin khut na phunin, "O he, kapen nikho chu muthim nikho hihen, ibola kei leiset a kahung pen ham? Apenna anu nao bugia nagaosap chu." Job hi ana phun chu. Ahivanga Job lekhabu bung kichaina, bung 42 chang 5 na ivet a ahile, hichea chu ati hi ahinkho chesa aseina ahin, "Keiman nang hi," ati Pathen aseina ahin, "kana khanga bou kana jah nahin, tun vang kamit in kamu tai. Hijeh chun kei le kei kakideimon, leivui le vutvam lah in kalung kahei tai. Kana a kana jah jeh in kana hechen pon, kana phun e Pakai. Hijongle tun kamit a kamu chet nahi tah jeh in, kana phunna ho chu kabol khel tan, leivui le vutvam lah in, O Pakai, kalung kahei tai," ti pena Pathen in Job phatthei ahin boh kit chu. Hichun tuni hin, ihinkho mandan hi lang, inatoh ithilbol, Pakai a dinga ipanlahna, ithilpeh ho jouse, natoh jouse hi, tunia hi aresult out lou ahi, nungteng hung out ding. Itoh ga nikhat teng imu tenga ahile, ikisih lou ding. Kana bol khat ave kate, kana mo bol bol ham kati, kana phun jina ho jong chu kate kahetthem lou chu tia, ithilbol chung le ithilpeh chunga hi ikipah uva, Pathen ithangvah theina dinga hi, tunia ihinkho mandan, inatoh jouse result out lou lai. Nungteng out ding. Result out tenga ahile, exam pass ho banga nakichop thei a, kakichop thei a, Pathen kathangvah theina dingin, hiche khonunga hung kilang ding pa gel puma hi hinkho manga Pakai natong dingin Pathen in, tujana hi eidei ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsom peh hen. Kakipah e.